देखो बा साहब, हेलीकॉप्टर आपके बस में नहीं है। अरे, बहुत महंगा पड़ेगा। इसको यहाँ से ले जाने में, आपके वहाँ उतारने में, दूल्हे को वापस बिठा के उसके ससुराल ले जाने में बहुत पैसा खर्च होगा। आप रहने दो। ओ हेलीकॉप्टर वारा, यो एक हेलीकॉप्टर खड़ो कर लियो थाने ती आपणे आपे सेठ हमजी रिया कई? अरे, माके खेत है वहाँ, 10-10, 15-15 बीघा जमीन है माके पा। कम मत हमजो माए थी, थाके हेलीकॉप्टर थी जबरा जबरी तो ट्रैक्टर ने ट्रालिया माके पा। तो पया बोलो पया, डरपाओ मत फोकट। देखो बा साहब, मैं आपको समझा रहा हूँ, आपकी शादी में आप जितना खर्चा कर रहे हो ना, उससे 2 से 3 गुना खर्चा इसका है हेलीकॉप्टर का। रहने ही दो आप। अरे, आप इससे तो कोई नई चीज खरीद लेना शादी में, जो सबको दिखेगी, उसमें ले जाना बारात। तो कहो दादा, अरे फिर भी यो तो होते ही तो कतरा रुपया तक लागी सके? देखो भैया, आप मान नहीं रहे हो तो मैं बता ही दूं भाव। 50,000 रुपये घंटे के हिसाब से भाड़ा लगेगा इस हेलीकॉप्टर का। यहाँ से निकलेगा और आपका समय शुरू हो जाएगा। आपके गांव में आएगी हेलीकॉप्टर, उतरेगा, वहां से वापस जाएगा, बारात लेके वापस आपके गांव आएगा। सब घंटे जुड़ेंगे 50,000 रुपये घंटे के हिसाब से। आपको हो मंजूर तो मैं आपके नाम पते लिखूं और तारीख नोट करूं। ओ दादा, यहाँ थी निकलेगा ने उदी टेम शुरू हो जा ने 50,000 रुपया घंटो। कणे केवो? ओ आवा जावा, ओ किराया गण लीजो, जो सलागा नी ड्राइवर वणका पया गण लीजो। अरे, दसेक हजार रुपया घंटा थी लई लीजो, 50 तो घणा वी जा ओ बा। या पड़्यो पड़्यो कई कर रियो यो, अणका पया गणती लोगा थी, थाए घरे पड़्यो अणको, माके वहाँ पड़्यो लोगा तो पया लोगा थी। देखो बा साहब, मैं तो जबरदस्ती नहीं कर रहा हूँ कि आप ये हेलीकॉप्टर करो यहाँ से। 50,000 में मंजूर हो तो नाम पते लिखूं मैं आपका। देखो, 10 ने 30 ने 40 की रेट करते ही नहीं हम यहाँ पे। ये तो फिर भी हम 1 लाख रुपए घंटा लेते हैं, तो ऑफर चल रहा है अभी मकर संक्रांति का, इसलिए रेट आधी करी हुई हमने। कहो, 50,000 रुपया घंटो ने वो भी ऑफर में दी रा थी माए। ओ देख जो, कही थी, वरात जावा दो, जावा दो हेलीकॉप्टर थी। अरे, माके एरे मेरे गांव में कोई हेलीकॉप्टर थी वरात न लई गयो, ये नानो पहली बार, अन ये मन में आई है। तो थोड़ा घणा रुपया कम कर लो ने, अनकी आड़ी देखी लो, थाको नाम वही जा ने अनको काम वही जा। अरे साहब, घंटा घंटी छोड़ो जी, थी तो उधड़े बोलो, उधड़े कते रुपया लोगा? माए घंटा घंटी समझ में नहीं आवे। अरे राम राम, मांडा वे हो माके, एकाधो घंटो तो लेट फेट ही साले। ठीक है, 50,000 रुपया बनवाओ माके अलग थी। अरे बिल्कुल, शादी पैकेज है हमारे पास 8 लाख रुपए का। 8 लाख रुपए में आपके गांव आ जाएगा और आपकी बारात लेके चला जाएगा दूसरे गांव में, ने वापस आपको आपके गांव में छोड़ देगा। 8 लाख रुपए का पैकेज है पूरा। तो कहो दादा, घणा कम नहीं बती जा थाने? 8 लाख, हैं? लाख 2 लाख वो मले, नवो ज लावागे ने मी सलाता हीकी जावा। अरे साब, बहुत मजाकिया हो तुम सब। ऐसा करो, आप मोबाइल चलाते हो, एंड्रॉइड मोबाइल होगा आपके पास में, इन लड़कों के पास तो होगा। उसमें गूगल खोलो और उसमें बोलो माइक ऑन करके कि गूगल, हेलीकॉप्टर की प्राइस कितनी है? आपको समझ में आ जाएगा कि 8 लाख क्यों मांग रहा हूँ मैं। देखो साहब, गरीब आदमी है ने इच्छा वही है कि मांडा में हेलीकॉप्टर आणो सावे। इच्छा तो वी सके, गरीब की इच्छा तो वे के। अबे देखो, अमीर तो देखो कतरे पया लागे कर ले हेलीकॉप्टर, तो माई गरीब आड़ी देखी लो, थोड़ो खान बड़ो मन में राखी ला ने थोड़ो माका थी हिलो जबरो मन थी राखी लो, तो लई सोरा के मांडा में हेलीकॉप्टर वही जाएगा। तो पूरा गांव में केवा को वही जाएगा कि देखो, हेलीकॉप्टर थी वरात गई, ने थोड़ो नाम वही जाएगा उनको भी। देखो, हमारी भी बहुत इच्छा होती है कि गांव गरीब किसान की बारात भी थोड़ी स्पेशल होके जानी चाहिए, पर अभी पूरी बात सुन लो आप। पैसा मैं कम कर लूँगा, लेकिन उसके बाद भी बहुत खर्चा है। आपको प्रशासन से अनुमति लेनी पड़ेगी हेलीकॉप्टर की आपके गाँव में और दुल्हन के गाँव में उतरने की। और हेलीकॉप्टर हर कहीं नहीं, आपके खेत के सेड़े पे नहीं उतरेगा, ना आपकी छत पे उतरेगा। ये उतरता है अच्छी समतल जगह, जहाँ बहुत खाली जगह पड़ी हो, और वहाँ हेलीपैड बनवाना पड़ेगा आपके गांव में भी और दुल्हन के गांव में भी। और प्रशासन की व्यवस्था रहेगी, नहीं तो पूरे गांव के लोग पास में आ जाए। इसके फिकड़िया है ना, ये पंखा बहुत तेज घूमता है, कुछ भी हादसा हो सकता है। तो ये सब की जिम्मेदारी आपको लेनी पड़ेगी, सब खर्चा आपको उठाना पड़ेगा ये सब बनवाने का। देखो दादा, अरे, के अनुमति लेता फरांगा, मांडा वारो घर है, टेम ही कोनी माहे तो। ने क्या ही हेलीपैड बनाता फरांगा मी। थोड़ो माके आड़ी देखी लो, अन थी मदद करवाई दो। अरे, थोड़ा खान रुपया लई लीजो, पर पूरो माके भरोसे मत छोड़ो दादा। देखो, हेलीपैड बनाना और प्रशासन से अनुमति, ये काम तो आप ही को करने पड़ेंगे। देखो, ये मैं तरीके बता दूंगा, फॉर्म वॉर्म सब बता दूंगा, बस आपको जाके अनुमति लेनी पड़ेगी। बाकी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, पैसा तो खर्च करना पड़ेगा साहब। मैं हेलीकॉप्टर का किराया कम कर लूँगा, पर ये हेलीपैड और ये तो जो लगता है पैसा, वो तो सबके एक जैसे लगेगा, क्योंकि उसका पैसा तो आपको लेना है, मैं भी नहीं बना रहा हूँ। वो तो मैं टीम बता दूंगा, नाम बता दूंगा, वही बनाते हैं और वही बना पाएंगे। ए नाना, मारे आड़ी कई देखी तो गारी पी रिया? अबे मांडो कर रिया ने हेलीकॉप्टर की मन में, तो ये सब करना पड़ेगा ही। हाँ, अबे हेलीकॉप्टर करनो नहीं करनो, होसी लो यहाँ। पया तो लागेगा नाना। नाम करनो है तो दाम तो देनो पड़ेगा। देखो बा, अरे पया लागो ने भले कई वो, हेलीकॉप्टर तो करनो ज पड़ेगा मांडा में। अरे ना, दर्शका ने भी हुन ली कि हेलीकॉप्टर कर रिया ही मांडा में, ने पया ती डरपी जावा आपी। सब दांत काढ़ेगा ही मोबाइल देखवा वाला। हेलीकॉप्टर तो करनो पड़ेगा बा, कतरे रुपया लागो भले। करो सीधो बात। तो का ओ सा, अरे मी हो जणा ले जावा बारात में, तो अतरा कतरा हेला करेगा यो हेलीकॉप्टर? सबे छोड़ेगा आगे? असो नी ने कटे खाली लाड़ा छोड़ दो थी। जतरा भी वराती रहेगा, सबे हेलीकॉप्टर थी छोड़ाना पड़ेगा, भले 15 हेला हो, 10 हेला हो। और हाँ, एक और बात हुन लो, थाके ड्राइवर हमजई दीजो, कटे अतरा हेला करे ने वो रीसा भरिया करे माके ऊपर। थोड़ी गाड़ी हऊ चलावे कीजो वणे, गाड़ी कई हासी यो हेलीकॉप्टर। असो कोनी है कटे आड़ा उड़ा चलावे, न माए डरपई दे, पहली बार बई रा मी। ओ बा साहब, पहली बात सुन लो, हेलीकॉप्टर को चलाने वाले को ड्राइवर नहीं कहते हैं, पायलट कहते हैं। पढ़ा लिखा आदमी रहता है वो, बहुत पढ़ाई करनी पड़ती है, तब जाके पायलट बनता है आदमी। हाँ। ओ बा साहब, भारत में कहीं भी शादी हुई ना, तो दूल्हा दुल्हन को ही छोड़ा गया है इस हेलीकॉप्टर से, बारातियों को कहीं नहीं छोड़ा है। और बाराती को छोड़ना है ना, तो कम से कम 60-70 लाख का पैकेज बनेगा। हाँ, सोच लो पहले से। अरे साहब, आप तो खाली लाड़ा लाड़ी छोड़ दीजो, माके तो अतरो काम हो जाए तो नाम हो जाए माको। रेवा दो आप तो, वरात के पहले बस करी मिल मां तो। ना काका साहब की बात को बुरो मत मानो आप तो, कई बात को नहीं तो केता रे, मैं दो ही खाऊं पक्को रहेगा।